Haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi i roto i te aroha o te Atua, ʻua hōroʻa mai i te aho ora nō tātou, ʻua nehenehe ia tātou e faʻaroʻo i tāna parau, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou e faʻaroʻo mai nei, maitaʻi roa tō ʻoutou haereʻa, tā ʻoutou mau ʻohipa i te roaraʻa o te mahana. Tē ʻoaʻoa nei au, mai tei mātauhia e tātou i te mau poʻipoʻi atoʻa, i te fāriʻiraʻa i tō tātou mau tāvini, e rave mai i tā tātou, e ʻāmui mai iho i tō ʻoutou nei tāvini, nō te tiʻaʻau, nō te rautiraʻa atu i teie mau haʻapiʻiraʻa, mai roto mai i te parau a te Atua. ʻIa ora na e te taeaʻe Sam, e haʻaturi i te poʻipoʻi. ʻIa, maitaʻi roa, Philip, ʻia ora na maitaʻi i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī faʻahou, tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou. E rotopū atoʻa ia tātou, Philip, te ʻorometua Noho ïa, tē ʻāmui atoʻa mai. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Noho, tae noa atu tā tātou Mauna e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau haʻapurororaʻa. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, te mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa, te mau tuatāpapa parau nā te Atua. Te vāhi tei reira ʻoutou, nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e tae noa atu i rāpae Pōrīnetia, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia maitaʻi taʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua. E tāna parau mau. Māuruuru maitaʻi, e haʻati huru te mahana i te mau tuhaʻa nō Tuamotu mā, te ʻorometua Noho, ʻia ora na i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora roa, taeaʻe Philip, taeaʻe Sam, tātou taeaʻe Mauna. ʻAita, terā vau i ʻō nei, Tuamotu nei, Tikehau nei, maitaʻi roa. Maitaʻi roa, māuruuru i te aroha o te Atua, māuruuru ā teie parau tātou ʻaita, te mau maitaʻi tāna e faʻafānaʻo noa mai nei tātou, te hora, fārereiraʻa i te tahi, te tahi, te ʻoaʻoaraʻa i pīhaʻi iho i tō tātou mau ʻutuāfare, pīhaʻi iho i tō tātou mau taʻata tupu. E tae noa atu ā i te feiā e ʻāpeʻe tāmau mai nei ia tātou i terā mahana, i muri mai i terā mahana. ʻAuaʻe ïa, fānaʻo atu ā nō tātou i te fāriʻi pōpouraʻa ia rātou, e te ʻāpeʻeraʻa ia rātou atu ā nā roto i te tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, i teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā tātou e tiʻa atu nei. Nō reira, māuruuru, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Noho, nō reira, tē ʻite ra tātou, tē tomo ra tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nā te ʻorometua Noho e rave mai tā tātou pureraʻa, e tāparuraʻa i te Atua ʻia ʻāmui mai i rotopū ia tātou. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Noho. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau e tō mātou Fatu, tō mātou Metua. ʻAita te nātura i fānauhia, ʻaita te mau mouʻa i pūhia mai, i vai na ʻoe. ʻO ʻoe, ʻaita tō ʻoe ʻōmuaraʻa, ʻaita atoʻa tō ʻoe faʻaotiraʻa. E Atua mana hope ʻoe, e ʻaita atu e Atua mai iā ʻoe. Tei haere tino roa mai i te ao nei, nō te faʻaʻite i te tāpaʻo nō tō ʻoe here e tō ʻoe aroha ia mātou nei. I teie poʻipoʻi mātou e tuatāpapa ai i tā ʻoe parau, hinaʻaro nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻIa arataʻi mātou i roto i te tupuraʻa o tō ʻoe hinaʻaro, e haʻamāramarama mai, ʻorometua, arataʻi mātou nā roto i te mau pāpaʻiraʻa tā ʻoe e vaiiho mai. Tē riro i te faʻaʻite mātou i te tahi mau rēni arataʻiraʻa, tē riro ei haʻapaʻoraʻa nā mātou, ei oraraʻa nō mātou i roto i teie nei ao, ʻa tiaʻi noa atu ai mātou i terā mahana rahi, e haere mai ai tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. Fāriʻi aroha ʻoe i tā mātou pure, tāmā i tō mātou mau ʻino, ani atu ai mātou i te reira nā roto iā Ietu, te ʻĀrenio e te Faʻaora tō te ao, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru i tā tātou pure. Tē tomo ra tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te taeaʻe Sam, ʻua hiʻo mai tātou inanahi nei, te ʻiritiraʻa i te tumu parau ʻāpī, maoti te mau ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau mea atoʻa ʻo tei ravehia e te Atua nō te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e aha te tahi parau tē nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei? ʻIa, māuruuru, taeaʻe Philip. Tē ʻite ra tātou inanahi ra, te taime ïa ʻo Iosua i rave i te faʻanahoraʻa, tē haere i terā pae mai i Ioritana. E riro paha tātou te mahana, ʻaita paʻi tātou i teie nei terā mau ʻānāvai rarahi, ā. E hiʻo tātou terā tahora pape i Fataua, nehenehe nō haere ʻāvae noa. E hiʻo atoʻa ra tātou te pape nō Ioritana, e mea hohonu ʻōna, e mea ʻaʻano, e nō te haere te taʻata nā roto i te ʻōpape ra, e nehenehe e te ʻōpape ia. E rave i te tahora pape mai ia Fataua ra. Nō reira, e ʻite tātou tē vai ra te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto ia Iosua. E te tahi manaʻo tā e tāpeʻa mai, terā i roto i te ʻīrava 3. Iosua pene 3 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra: ʻUa parau atu ra i te taʻata, nā ʻō atu ra: ʻIa hiʻo ʻoutou i te ʻāfata faufaʻa a tō ʻoutou Atua ra a Iehova, e te feiā tahuʻa ʻāti Levi ra i te hōpoiraʻa, ei reira ʻoutou e haere ai, ʻa peʻe ai i te ʻāfata. Tē ʻite ra tātou faʻanahoraʻa, mea faʻanaho maitaʻi, e nehenehe te nānā taʻata, taʻata e te haereraʻa i te vāhi tāna hinaʻaro. Tē vai ra te arataʻiraʻa, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa e moʻa mai. E faʻanahoraʻa tā te Atua, nō te arataʻi i tōna nūnaʻa. E te tahi atoʻa, terā te faʻanahoraʻa mātāmua, nā te taʻata e ʻāpeʻe nā muri atu i te ʻāfata faufaʻa. E ʻia tae te ʻāfata faufaʻa, te mau ʻāti Levi e amo ra te ʻāfata faufaʻa i roto i te pape o Ioritana, pāpāmarō te ʻēʻa nō ʻĪteraʻera i te haere i terā pae mai. E te tahi atoʻa te tauraʻa i anihia ia ʻĪteraʻera i terā tau, terā ia roto i te ʻīrava 5, Iosua pene 3 i te ʻīrava 5. ʻUa parau atu ra Iosua i te mau taʻata: ʻA haʻamoʻa na ʻoutou, ānānahi hoʻi Iehova e rave ai i te mea taʻa ʻē i roto ia ʻoutou ra. Tēnei, terā parau nō faʻaineineraʻa, e ʻere terā taime, terā poʻipoʻi haere, te mahana nā mua atu. Faʻaineine, e te haʻamoʻaraʻa, e mai tā te ʻorometua noho e tātara mai ānānahi ra, te parau nō te haʻamoʻaraʻa, maori rā te haʻapaeraʻa e mau mea viʻiviʻi, ʻaita te reira parau mai e taʻata faʻahiahia ʻoe, e ʻaita hōʻē fifi mai, e au rā ʻia roaʻa te ʻāʻau tātarahapa, te ʻiteraʻa e mea viʻiviʻi vau, e mea tiʻa ʻore vau i mua i te aro o te Atua, e tē ani mai ra te Atua iāʻu te tahi ʻāʻau tātarahapa, te tahi tauiraʻa i roto i te feruriraʻa. Fāriʻi ānei vau e peʻe i te parau a te Atua, ʻaore rā e rave noa vau i tōʻu hinaʻaro taʻata. Terā ia e faʻataʻa-ʻē-raʻa. Faʻataʻa-ʻē-raʻa terā oraraʻa, terā hinaʻaro o te taʻata, ʻia rave rā tātou i te hinaʻaro o te Atua. Te tahi mau faʻaineineraʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia Iosua, e tuʻu i roto i te nūnaʻa ia ʻĪteraʻera, e nāfea rātou i te haere i terā pae mai i Ioritana. Te tahi mau manaʻo tā tātou i ʻite ra, nō te nehenehe ʻĪteraʻera ʻia haere i terā pae mai i te pape. E mea tāʻu e haʻapāpū ra, e ʻere te hōʻē tahora pape i Fataua ra, e pape mea hohonu teie, e i roto i te ʻīrava tumu o te Haʻapiʻiraʻa Sabati, tē faʻahiti ra, faʻahaʻamanaʻo-atoʻa-hia ra ʻo ʻĪteraʻera, mai ia Mōte i arataʻi mai ia tātou, nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera, i rāpae i ʻAifiti nā roto i te miti ʻuteʻute, hōʻē atoʻa e te mea nei, ʻo te pape Ioritana, tē vai ra te faʻanahoraʻa. E auraro, fāriʻi, e auraro te parau tā te Atua e hōroʻa mai. E tō tātou nāturaraʻa tiʻa ʻore, ʻia tauihia, ʻia faʻanaho tātou, e mau ānei tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto i te Atua, e reira manuia ai te ʻohipa. E mai te mea ra, ʻāfata faufaʻa, e vai ʻōna roto i te pape Ioritana, e ʻia pauroa te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā pae mai i te pape, ei reira rātou te haere mai i niʻa i te vāhi marō. Nō reira, tā te Atua terā faʻanahoraʻa, ʻia ʻite atoʻa tātou i teie mahana, te Atua atoʻa tē hinaʻaro ra e arataʻi i tōna pupu taʻata, tē faʻaroʻo iāna, e tae atu i roto i te Tanaana ʻĪteraʻera. Tē fafauhia mai, mai tā Ietu parau ra, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. Terā ia ora mure ʻore, ʻo Tanaana ʻāpī, tā tātou atoʻa e piʻihia ra ʻia haere i terā pae mai. I teie taime, tē ora ra tātou taime faʻaineineraʻa, taime e au te tiʻaraʻa mau i te Philip, ʻia ineine tātou i te taime e hoʻi mai Ietu ānānahi, ʻua ineine ia. E ʻere te taime haereraʻa mai ra, ei reira faʻaineine. Faʻaineine atu. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, nō te mau tuahine, mau hoa here e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, ʻia ineine tātou i haere i te ʻāʻau. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra teie mau parau ia tātou, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuata, nō teie nei hepetoma, maoti te parau nō te aroha o te Atua, e ʻua riro te puta a Iosua ei tauturu ra, ʻia nehenehe tātou ʻia patu tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho anaʻe i te parau a te Atua. I teie poʻipoʻi, tē ʻīriti nei tātou i te tahi ʻapiʻapi, i te tahi tumu parau ʻāpī, ʻia nehenehe ā te parau a te Atua e faʻaitoito ia tātou. E tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, nō teie mahana, ʻoia hoʻi, te Atua ora e rave tāmau noa nei i te mau temeio i roto i tō tātou oraraʻa, mai tāna i rave i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. E tāpeʻa mai au e piti nau ʻīrava i roto i te Iosua i te pene 3, ʻīrava 7, e tae noa atu i te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa: I parau na hoʻi Iehova ia Iosua ē, ei teie nei mahana vau e haʻamata ai i te faʻarahi ia ʻoe i mua i te aro o ʻĪteraʻera atoʻa ra. ʻIa ʻite rātou ē, mai iāʻu i pīhaʻi iho roa iho ia Mōte ra, ei pīhaʻi iho vau ia ʻoe. E nā ʻoe e parau atu i te feiā tahuʻa ra, i te hōpoi i te ʻāfata faufaʻa. E nā ʻō atu ʻoe, ʻia tae ʻoutou i te hiti o te pape i Ioritana ra, e tiʻa ana ʻoutou i raro i taua ana, ʻānāpape. ʻĀnāpape o Ioritana ra. Terā tā tātou taiʻoraʻa, e haʻamaitaʻi mai te Atua i te taiʻoraʻa i tāna parau. Te ʻorometua noho, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou tumu parau nō teie mahana ē, te hōʻē Atua ora, e faʻatupu nei, e rave tāmau nei i te mau temeio, e ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te oraraʻa o Iotua, ʻua rave tāmau te Atua i te mau temeio, i mua i te aro o ʻĪteraʻera, e aha te tahi manaʻo rahi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, mai roto mai i te tumu parau? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, i ʻite na tātou i roto i te ʻīrava 7, mai te mea ra i ʻō nei, tē vai ra te hōʻē parau fafau. Te hōʻē parau fafau tā te Atua e vaiiho nei. Tē faʻahaʻamanaʻo nei te Atua iā Iotua, e te tāʻatoʻaraʻa o teie fenua, tei hōroʻahia, nō te haʻapāpūraʻa i tōna mana e te fafauraʻa tāna i fafau iā ʻĀperahama. E teie parau, teie parau tātou, e teie parau tapu, maoti rā te faʻaineineraʻa ia te Atua iā Iotua, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻohipa mā te tiʻaturi e te itoito. Terā te mea tā tātou i ʻite maitaʻi, mea faufaʻa nōna ʻia parau tātou ē, ʻia vai te taoʻa o te tiʻaturiraʻa e te faʻaitoito, e te itoito i roto iāna. E i roto i te parau i ʻō nei, tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e parau iā Iotua, Iotua, haʻamanaʻo maitaʻi ʻoe. Haʻamanaʻo maitaʻi ʻoe i tāʻu i rave iho nei māua ʻo Mōte. ʻUa ʻite mai ʻoe. E ʻere? Mai tāʻu i nā reira mai iā Mōte ra, nā reira atoʻa ia iā ʻoe. E ʻaita vau e faʻaruʻe iā ʻoe. Mai te peu tē manaʻo ra ʻoe e vaiiho vau iā ʻoe. ʻAita, ʻaita e vaiiho iā ʻoe. ʻĀpeʻe vau iā ʻoe. Mai tāʻu i ʻāpeʻe iā Mōte. Haʻapāpū ra vau iā ʻoe. ʻIa tae mai ra tātou i muri iho mai, tē hōroʻahia ra te mau parau tā tātou ē, te mau faʻaueraʻa, i te mau tahuʻa. E au ia rātou ʻia amo i te ʻāfata faufaʻa. E muri iho mai, e au ia rātou ʻia faʻaea i te pae ʻānāpape nō Ioritana. Hou rātou e haere, e ʻere paʻi mea haere noa mai terā. E riro tātou i te, ʻaita atoʻa te temeio e tupu noa mai mai terā. E parau vau ē i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻAita paʻi hōʻē parau tātou ē, tē manaʻo nei te tahi pae te temeio a te Atua ra, hōʻē ia ʻohipa e ʻānapanapa noa mai. ʻAita, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tei au ia tātou i auraro, i reira te temeio e tupu mai ai. E te reira tē hinaʻaro ra te manaʻo e haʻapāpū ia tātou i te parau, nō te faufaʻaraʻa o te auraroraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua. E te faʻahoʻiraʻa i te Atua i rōpū maitaʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa, ʻaore i rōpū i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, nehenehe ai te manuia e hiti mai. E haʻapāpū atoʻa mai ra te reira ia tātou ē, ʻua piʻihia te nūnaʻa, ʻia peʻe maitaʻi i te mau faʻaueraʻa, nā roto i te auraroraʻa i te Atua. Teie nei ʻō nei, te manaʻo paʻi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, tē faʻaineine nei te Atua i te hōʻē nūnaʻa, hou te upoʻotiʻaraʻa. ʻAita te Atua e hōroʻa noa i te upoʻotiʻaraʻa mai terā noa. Hinaʻaro ra te Atua e faʻaineine nā mua, faʻaineine i te hōʻē nūnaʻa, faʻaineine i te hōʻē pupu taʻata, faʻaineine, parau tātou e faʻaineine i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ra e peʻe iāna. Faʻaineine ra ia rātou hou te upoʻotiʻaraʻa. Tē hinaʻaro ra ʻōna e faʻaitoito maitaʻi iā Iotua, tē hinaʻaro ra ʻōna e hōroʻa i te tahi mau faʻatureraʻa pāpū maitaʻi, ʻeiaha tōna feruriraʻa ʻia tāʻueʻue. E tē haʻapāpū atoʻa ra ia tātou ē, te parau nō te upoʻotiʻaraʻa, tei roto anaʻe te reira i te rima o te Atua, ʻaita rā tei roto i te rima o te taʻata. Haʻapāpū atoʻa mai ra te reira ia tātou atoʻa ē, Ioritana, e faʻaea ʻōna, mai te peu, e tiʻa mai te mana o te Atua. Haʻapāpū atoʻa mai ra te reira ia tātou i teie mahana atoʻa ē, te parau nō te auraroraʻa, e te parau nō te faʻaʻoromaʻiraʻa, te parau nō te tīaʻi-maite-raʻa. Tā tātou e manaʻo nei te temeio i te tahi mau taime, hōʻē ā teie te maʻiraʻahia o Naamana i te lepera. Hinaʻaro Naamana haere hapu i te pape mā, ʻa tahi ia. ʻA piti, hinaʻaro ʻōna terā hōʻē hapuraʻa mātāmua, ʻua oti, ʻua ora. Tē nā ʻōhia mai nei, ʻaita, e hitu taime e haʻa i huru. I te hitu hoʻi o te taime e riro ai tōʻu lepera e ora ai. Te reira tātou e ʻite ai ē, te parau nō te temeio, ʻia ʻite i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻāpeʻehia ʻōna i te auraro, e ʻāpeʻe-atoʻa-hia i te faʻaʻoromaʻi. E au i te pupu taʻata o te Atua, ʻia tīaʻi, i te taime e hōroʻahia te tāpaʻo, i reira rātou e peʻe ai i te ʻāfata faufaʻa nō te ʻite i te temeio. E te mea e peʻe noa mai terā. Tē vai ra te parau o te tīaʻiraʻa, ʻia hōroʻahia te tāpaʻo haʻareva, i reira rātou e peʻe ai. I te reira noa taime, e ʻitehia ai te parau nō te temeio. E te maha, faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou i te parau nō te haʻapaʻo maite a te Atua i tāna parau. Mai tāna i nā reira mai iā Mōte. ʻUa tae mai te nūnaʻa o te Atua i ʻō mai i te Miti ʻUteʻute nā roto i tōna tāvini a Mōte. Faʻatupu ā te Atua i te parau mai tāna i fafau i tōna nūnaʻa, nā roto mai ia iā Iotua. Teie nei, haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Te tahi mau taime, ʻia pure ana te tahi taʻata. ʻUa ora paʻi. Fātata atu ra ia, e atua paʻi ia te taʻata ʻia hiʻo-anaʻe-hia atu. Faʻaatua-roa-hia paʻi ia. E ʻia ʻore rā ʻia ora, eʻita hoʻi ia e roaʻa te parau ra i niʻa iho. E pūai ia te haʻaʻino i te reira taime. Haʻapāpūraʻa rā paʻi te reira ia tātou ē, ʻeiaha paʻi tō tātou faʻaroʻo ʻia faʻatāmāʻahia i te temeio. Nā, ʻaita paʻi tō tātou faʻaroʻo ē, nā te temeio e faʻatāmāʻa ra, e paʻepaʻe ra, tāne hoʻi te mea, ʻaita e temeio hoʻi e faʻaruʻe tātou i te Atua. ʻOia. Nō terā, ʻeiaha nā te temeio e faʻatāmāʻa i tō tātou faʻaroʻo, tē nā ʻō ra Ioba ē, nā ʻoe i hōroʻa mai, nā ʻoe i rave atu. Haere faufaʻa, ʻore mai iā ʻoe faufaʻa. Terā tōna auraʻa, noa atu e temeio, ʻaita e temeio, nā ʻāti Hepera i roto i mua iā Nepukaneta, Taniera i te pene 3 i te ʻīrava 17. ʻIa hinaʻaro tō mātou Atua i te faʻaora ia mātou, e faʻaora ʻōna, ʻore noa atu ra. Eʻita tō mātou, terā tōna auraʻa, ua rave te Atua i tāna tuhaʻa i terā taime, ʻaita ʻōna i rave, ʻaita tō mātou ʻāʻau e taui ra, ʻaita tō mātou huru e taui ra. Nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, tē vai ra vetahi, ʻia haere mai e pure, pohe roa te taʻata. ʻIa haere mai e pure ra, e ora ia te taʻata. Teie nei, e horo hoʻi te taʻata i te vāhi ē ua ora, ʻaita rātou hinaʻaro e pure nei e pohe roa atu ai. Teie nei rā, e au atoʻa paʻi ia tātou e pāpū ai ē, ʻeiaha nā te temeio e faʻatāmāʻa i tō tātou faʻaroʻo. Te tahi mau taime e nehenehe tātou e tātaʻi i te temoni. Te tahi mau taime e nehenehe tātou e pure nō te feiā maʻi. Te tahi mau taime e nehenehe tātou e pure, te tahi mau pure mau te ua, mau te miti, e aha atu, te mau mea māere, mua i te mata taʻata. Te tiʻaturi nei rā vau ē, te temeio nehenehe roa rā tā tātou e nehenehe e hōroʻa i roto i te rima o te Atua. E taoʻa hōroʻa nā tātou nāna, e nōna, te tauiraʻa ia i tō tātou oraraʻa. E te vaihoraʻa ia tātou i raro aʻe i te mana o te Vārua Maitaʻi. Terā te temeio nehenehe roa aʻe. Temeio nehenehe roa aʻe, terā tā tātou e nehenehe e hōroʻa, nō te mea, nehenehe tātou e faʻatiʻa i te taʻata pohe, nehenehe tātou e tīahi i te temoni, nehenehe tātou haere pure nō te feiā maʻi, faʻaea te miti mau te ua. ʻIa tae ana ra i te hopeʻa. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha e ʻoaʻoa ua vī te temoni iā ʻoutou. ʻOaʻoa rā, ʻia pāpaʻihia tō ʻoutou iʻoa. Teie nei, nā te reira e faʻaitoito ia tātou, nō terā poʻipoʻi i roto i teie tuhaʻa, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou ē, tō te Atua paʻi e hinaʻaro ra e haʻapāpū i te ānānahiraʻa, haʻapāpū i te ʻāʻau o ʻĪteraʻera, haʻapāpū i te pupu taʻata o te Atua i terā tau, i teie anotau tā tātou e ora nei, nō te haere i roto i te vāhi maitaʻi roa, tāna i tīaʻi mai ra, mea nā roto atoʻa i te faʻataupupūraʻa. Mea nā roto i te fifi. Nā roto i te tāmataraʻa. Terā rā te ʻite atoʻa ra tātou i ʻō nei i roto i te tuhaʻa ē, ʻaita te nātura, ʻaita te pape Ioritana i riro ei faʻataupupūraʻa i te mana poiete o teie Atua. ʻAita te nātura i faʻataiā i te ʻāʻau o te Atua, ʻaita te Atua e taiā i te miti, i taiā i te mataʻi, i taiā i te auahi, ʻaita hōʻē mea e taiā ra te Atua. I reira tātou i ʻite ai ē, i roto i teie faʻanahoraʻa i ʻō nei, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra te Atua ia tātou, te mea ʻore i tiʻa i te taʻata e rave, tiʻa i te Atua ʻia rave. Te mea i tiʻa i te Atua ʻia rave ra, nō te maitaʻi o te taʻata tātaʻitahi. E tā tātou e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru i te Atua i teie poʻipoʻi. Terā tītauraʻa tāna i tītau mai ra ia tātou ē, terā temeio. Temeio nehenehe roa rā tā tātou nehenehe ʻāfaʻi. Parau mau tē ʻohipa noa nei te Atua, tē faʻatupu noa nei te Atua i te temeio. E te reira, ʻeiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe, tē roaʻa atoʻa nei te tiāporo i te temeio i roto i te ao tā tātou e ora nei. E te reira tā te taʻata mea hinaʻaro, ʻeiaha paʻi terā mea tīaʻi. ʻEiaha atoʻa nō te peʻeraʻa i te mau faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe rā te Atua e tātara noa i tō rātou fifi, ua oti, vaiiho ā hoʻi rātou ʻia ora i tō rātou oraraʻa. Te reira te mea e tīaʻihia ra e te taʻata i teie mahana. ʻEiaha rā terā oraraʻa auraro, ʻeiaha terā oraraʻa tīaʻi, ʻaita te taʻata e hinaʻaro i te reira huru oraraʻa. E tē haʻapiʻi noa mai ra te ʻāʻamu ia tātou ē nō ʻĪteraʻera, tei niʻa ia i te haereraʻa, nō te haere i Ioritana, hou tō mua ia Tanaana. Nō te haʻapāpū ia ia tātou i teie mahana ē, hinaʻaro te Atua e faʻaineine i te taʻata nā mua, hou te upoʻotiʻaraʻa e tae mai ai. Terā te manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Noho, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie mau taʻahiraʻa faufaʻa roa i roto i tō tātou oraraʻa. Taiʻo na tātou i te ʻīrava i nanahi nei, i roto i te Iosua te pene 3, ʻīrava 5, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻa haʻamoʻa ana iā ʻoutou, ʻia au i te parau tā Iosua i parau atu iā ʻĪteraʻera, nō ʻō mai te Atua ra, ananahi hoʻi Iehova e rave ai i te mea taʻa ʻē i roto iā ʻoutou na. Te taeaʻe Sam, ʻia taiʻo na, ʻia taiʻo mai tātou i te Iosua i te pene 3 mai te ʻīrava 5, tae roa mai i raro i te ʻīrava 17, 18, ʻite ra tātou i te mea, i te mau temeio tā te Atua i rave, nō ʻia taʻahi. E ʻia rātere ʻo ʻĪteraʻera nā roto i te pape nō Ioritana. E aha te mea tā tātou e nehenehe e ʻite i roto paʻi te huru o te Atua, te nātura e vai nei i roto i te Atua, ʻo vai paʻi te Atua tā tātou e paraparau nei. ʻOia nei, te Philip, ʻia au te upoʻo parau, haʻamanaʻo faʻahou ia tātou, e Atua ora paʻi teie. E ʻere ʻoia i te Atua i toro, e taraihia e te taʻata, mai terā tāfa ʻauro, tei hāmanihia e tamariʻi ʻĪteraʻera. E mata tōna, ʻaita rā e ʻite mai, e vaha tōna, ʻaita e parau mai. ʻĀreʻa te Atua, tē arataʻi ra ʻoia iā, e nūnaʻa ʻĪteraʻera, e nūnaʻa, e ʻere hoʻi nō taʻata, e nūnaʻa taʻatoʻa, e hia mea tautini rātou, i roto rā i tō rātou arataʻi, maori rā iā Iosua. Te poroʻi mātāmua paʻi ʻia au terā ʻīrava 5, ʻa haʻamoʻa ana iā ʻoutou, ʻoia hoʻi, ʻa faʻataʻa ana iā ʻoutou, faʻataʻa ʻē mai iā ʻoutou, ʻeiaha terā oraraʻa i toro faʻahou, ʻeiaha terā mau peu tā te taʻata, hinaʻaro taʻata, manaʻo taʻata, e peʻeraʻa i te mau atua ʻē. Haʻamoʻa iā ʻoutou, maori rā, haʻapae atu terā mau mea viʻiviʻi, e hoʻi mai i te Atua mana hope ra. Teie nei, terā ia te faʻaineineraʻa. E muri mai, ʻia au atoʻa paʻi terā hiʻoraʻa, roto i te pene 3, ʻua hōroʻahia mai te parau nō te fata. Te fata, terā ʻāfata faufaʻa. ʻOia tō mua, e arataʻi rātou. Teie nei, e ʻite ra tātou, e au te tahi auraro, roto i teie nūnaʻa rahi, te nahoʻa rahi taʻata. ʻAita te mau temeio, ʻite tātou, tātou mau ʻāpī, tae noa te pae pape, ʻaita e hōroʻahia atu ra te mea nō te haereraʻa i roto i te miti, te mau faʻanahoraʻa, e rā te mau rā nā mua. Mea faʻanaho mai te parau a te Atua, terā ia auraroraʻa, fāriʻiraʻa, e nā te Atua, te parau a te Atua, e arataʻi ia tātou. I roto i terā ʻīrava 5, teie nei, e rahi mau manaʻo i roto mai. Teie nei, roto i te ʻīrava 9, Iosua pene 3 i te ʻīrava 9, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iosua i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻA haere mai i ʻō nei, e faʻaroʻo i te parau a tō ʻoutou Atua a Iehova. Haere mai i ʻō nei, ʻeiaha ʻoutou e haʻapurara, e tū faʻataʻa ʻē atu iā ʻoutou, haere mai e tāpiri, e faʻaroʻo i te parau a tō ʻoutou Atua a Iehova. E roto i te ʻīrava 10, ʻua parau atu ra Iosua, teie nei, teie te mea e ʻite ai ʻoutou ē, tei rotopū te Atua ora iā ʻoutou. Te Atua ora. ʻAita tō rātou mata e ʻite ra. Mea te ʻohipa rā e faʻatupuhia, e ʻite tātou, te vai ra hōʻē ʻohipa e arataʻi ra. E roto i terā ʻīrava 10 nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iosua, teie te mea e ʻite ai ʻoutou ē, tei rotopū te Atua ora iā ʻoutou. E tiʻavaru mau ā ʻoia i te ʻāti Tanaana, ʻāti Heta, pauroa terā mau nūnaʻa atoʻa i roto i te fenua o Tanaana, e tiʻavaruhia rātou i rāpae. Teie nei, roto atoʻa terā manaʻo. ʻAita i parauhia iā ʻĪteraʻera, ʻa rave mai tā ʻoutou mau mauhaʻa, tā ʻoutou mau rāveʻa, mau fana, mau rāveʻa nō te tamaʻi, haere e ʻaro. Nā te Atua e tiʻavaru i te mau nūnaʻa i rāpae. E muri mai, e ʻite tātou te mau taime i muri nei, te ʻaroraʻahia o Ieriko. ʻAita mauhaʻa, ʻaita tāpū rāʻau, ʻaita, mea faʻaʻoto noa te mea e te pū, e ʻua purehu te mea e te patu. Te mau ʻohipa ia tā te Atua mana hope, te Atua ora, e nehenehe e rave. ʻOre noa atu ā tō rātou mata e ʻite i te Atua mai tā tātou paʻi e ʻite ra te tahi, te tahi. Mea te ʻohipa rā e ravehia, te ʻohipa e tupu mai, tā te mata e mātaʻitaʻi i roto i te mau tupuraʻa o te ʻohipa. ʻA faʻaʻite mai rātou, te Atua mana hope, te Atua ora, tei rotopū ia rātou. E nō reira atoʻa te tahi hiʻoraʻa rahi atoʻa paʻi nō ʻĪteraʻera i terā taime. Roto i te fenua i ʻAifiti. Nā pohe 10, te maʻiriraʻa mai. Nā vai rave, nā Mōte e faʻatupu e miracle, miracle. Nā te Atua e faʻaue mai iā Mōte, e rave ʻoe i terā, e tupu mai terā. E rave ʻoe i terā faʻanahoraʻa, e tupu mai. Nā pohe 10. Tae mai i mua i te miti ʻuteʻute. ʻAita Mōte haere paʻi e miti e tau haere, e ʻimi paʻi tātou hāmani te barrage, e patu te tepe paʻi, ʻia nehenehe nā roto. ʻAita, faʻatoro noa te rāʻau. Nā teie rāʻau terā mea ʻohipa e faʻataʻa i te miti, te Atua mana hope tei faʻataʻa ē. E hiʻo nei tātou te parau paʻi nō te miti. E mauhaʻa paruparu roa ʻino, ʻaita ʻoe e nehenehe haere nā niʻa i te miti, e paremo ʻoe. E peʻe atoʻa i te ʻōpape. Te Atua rā tei rave i tāna faʻanahoraʻa. Teie te mea nei, mua atoʻa i te pape ia Ioritana. Mai tā tātou e faʻahiti ananahi nei, e nei mai te reira e tahora i ʻō e Fautaua, pāpaʻu roa ia, e te mea mai te ʻāvae paha e rari te mea. E pape hohonu terā, e mea ʻānāvai pape, e ʻite atoʻa tātou i te tātararaʻa. Terā taime rātou i haere i terā pae mai Ioritana. Te marama mātāmua. Nō oti noa mai ra te tau toʻetoʻe. Hiver, mai ia terā tau e topa te hiona. Nō oti noa mai ra. E ʻua ʻite tātou, ia tae nei mai te haʻamata nei mahana ana, terā hiona, e tahe ʻōna, e pape rahi terā maniʻi ra. ʻUa mau te Atua i te tāpeʻa i te reira. ʻUa nehenehe nūnaʻa haere. Hōʻē noa rāveʻa, ia auraro rātou te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai. Nō reira, mea rahi te mau mea haʻapāpū ra, te Atua e arataʻi ra i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, e Atua ora ʻoia. Tei pihaʻi iho ʻoia ia rātou, e parau ʻoia ia Iotua, e faʻaroʻo Iotua i te faʻaueraʻa a te Atua, e nā Iotua e faʻatae atu i roto i te nūnaʻa. Mea rahi mau tāpaʻo e faʻaʻite ra, e mea ora. E roto i te ʻīrava 11. Nā ʻō ra, inaha, tē haere nei te ʻāfata faufaʻa a te Fatu o te ao atoʻa nei, a Iehova, nā mua ia ʻoutou i te pape ra i Ioritana. Mai te mea, terā ʻāfata faufaʻa, haere ra nā mua, mai te mea ra te parau ra te ʻorometua Noho, pārahiraʻa teie te terōno o te Atua. Mai te mea, te Atua iho, ʻaita rātou i ʻite ra te tino taʻata, mai teie rā ʻāfata faufaʻa, faʻapāpūraʻa mai rātou, tei rotopū te Atua ia rātou. E auraro noa, ʻāpeʻe noa, faʻaroʻo te parau, e manuia, e mea faufaʻa rahi atoʻa ra, terā ia parau haʻamoʻa ia ʻoutou. Terā haʻamoʻa, mai tā te ʻorometua Noho e parau ra, e nei te riro rā mai ʻoe e taʻata e faʻahiahia roa ʻoe, maori rā, te tātarahaparaʻa, haʻapaeraʻa i tō ʻoe mau viʻiviʻi atoʻa, tō ʻoe mau huru hara atoʻa, te mau mea tiʻa ʻore atoʻa, e pērā i te auraroraʻa i te parau nā te Atua, e rere mai te ai. ʻOhipa mai ia te Atua ora, e ʻite atu ai tātou tāna mau rāveʻa rau atoʻa e nehenehe e faʻatupu mai. Nō tātou atoʻa i teie mahana. Amene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam i te mau parau faʻaitoito tā tātou e faʻaroʻo nei. ʻOrometua Noho, tē nā ʻō ra paʻi te perofeta Ieremia, Ieremia i te pene 32, ʻīrava 17, e te Fatu ē, e Iehova. Inaha, nā ʻoe te raʻi nei i hāmani e te fenua, i te mana rahi nō ʻoe ra, i tō rima i faʻatorohia ra, ʻaita roa e mea e ʻore e tiʻa iā ʻoe. ʻIte ra tātou i roto i te mau temeio atoʻa mai tā ʻoe i tātara mai nā ʻō nei, te Atua te tumu o te mau mea atoʻa, te Atua te au ia tuʻuhia i mua, e ʻa te tahi manaʻo nō te faʻaoti roa i tā tātou paraparau, i te pepe mārama i te tuana. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. E hiʻo na paʻi tātou i te parau i ʻō nei, te parau paʻi nō te haʻamanaʻoraʻa. Parau paʻi i te faʻaʻohiparaʻa paʻi te Atua i te tahi tuhaʻa i niʻa i tō tātou tino. Maoti rā te parau ia nō te roro, parau nō te feruriraʻa, parau nō te manaʻo. E aha paʻi te tumu te Atua hinaʻaro ai i haʻamanaʻo paʻi te taʻata? ʻIte noa ai paʻi ʻoia ē, tē vai ra te taʻata e haʻamanaʻo, tē vai ra te taʻata e haʻamoʻe, e tē vai ra te taʻata e haʻavare ʻite. E, teie nei rā, te mea paʻi tā tātou e au ia māramarama maitaʻi i roto i te tumu parau. Te parau nō te haʻamanaʻoraʻa, tē riro ra paʻi te reira i te haʻapūai atu ā te parau te faʻaroʻo. E riro te reira i te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou i te mau ʻohipa tā te Atua i rave. Te parau ānei nō te mau temeio, te parau ānei nō te faʻaoraraʻa, ʻaore rā te parau ānei nō te mau haʻamaitaʻiraʻa, te mau hāmani maitaʻi. Nā te reira mau mea faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, e Atua haʻapaʻo te Atua i tāna mau tamariʻi. Amene. Hōroʻahia mai te tahi mau hiʻoraʻa ia tātou i roto i te Iosua i te pene 4, ʻīrava 20, e te ʻīrava 24, tēnā 12 ʻōfaʻi, tei ravehia mai e haʻamanaʻoraʻa i te mau uʻi atoʻa. I te haʻamanaʻoraʻa i tō rātou haereraʻa mai nā roto mai te miti ʻuteʻute. E te ʻohiparaʻa a te mana o te Atua, te pūai o te Atua, i niʻa iho i teie tahora pape. Nō reira te tumu, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nō te aha mea faufaʻa e haʻamanaʻo, ʻia tae anaʻe i te taime tātou e fārerei e faʻaū ai te mau fifi, ʻaore rā i te mau tāmataraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa. E riro teie nei mau ʻohipa maitaʻi, te mau temeio, te mau hāmani maitaʻi, i te faʻahaʻamanaʻo ia tātou. E te riro atu, e te haʻapūai atu ai tō tātou tiʻaturiraʻa, i te parauraʻa i te Atua ē, ʻaita. ʻUa tano iho ā ʻoe. I roto i terā tupuraʻa ʻohipa, i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻua ʻite ai tō ʻoe rima mana i te ʻohiparaʻa mai. E tāmata tātou ia i haʻamanaʻo. Nō te aha mea faufaʻa i haʻamanaʻo? Nō te faʻaitoitoraʻa ia i tō tātou faʻaroʻo i te tāmau, i te tiʻaturi i te Atua. Nō te aha atoʻa mea faufaʻa i te faʻaroʻo, ʻaore rā i te haʻamanaʻo? Nō te arataʻiraʻa ia i tā tātou mau māʻitiraʻa. Arataʻiraʻa i tā tātou mau faʻaotiraʻa. Nō te mea taiʻo anaʻe tātou i roto i te Teuteronomi i te pene 8 e te ʻīrava 2, e ʻite tātou i reira tē ani ra te Atua i te nūnaʻa ʻIteraʻera i haʻamanaʻo i te ʻēʻa, haʻamanaʻo i te porōmu, tā rātou i rave mai mai roto mai i te mētēpara. Nō te tauturu ia rātou, ia ʻore rātou ia pārahi i roto i te ʻāʻau teitei, ia pārahi rā rātou i roto i te ʻāʻau auraro. Te tumu atoʻa ia i tītauhia mai haʻamanaʻo. Haʻamanaʻoraʻa i te parau nō te mau maitaʻi o te Atua, nō te faʻaitoitoraʻa i tō tātou faʻaroʻo. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra i tātou ē, nāhea tātou ia arataʻi maitaʻi i tā tātou mau māʻitiraʻa. Tē riro nei te mau hāmani maitaʻi, tē riro nei te mau taime paruparuraʻa, e taime terā faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tā tātou mau faʻaotiraʻa, i tā tātou mau māʻitiraʻa. Nō reira te tumu i ʻō nei, mea faufaʻa te haʻamanaʻoraʻa, nō te mea e haʻapiʻi atoʻa mai tō tātou mau hape, e te tūruʻiraʻa tātou i niʻa iho te paʻari o te Atua. Nō te aha mea faufaʻa nō tātou i haʻamanaʻo? Nō te ʻimiraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa, ia ʻore te Atua ia moʻehia ia tātou. Nō te aha? Nō te mea i taiʻo anaʻe tātou i te Taramo 78, ʻīrava 11, tē faʻaʻite atoʻahia mai ra tātou i ʻō nei. Teie Atua, tē hinaʻaro nei i te mau rāveʻa atoʻa e pāruru, e te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ia ʻore te taʻata ia topa i roto i te hara. Teie nei, i roto atoʻa i teie parau, tē hinaʻaro nei te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, e tauturu ia tātou, ia vai tāʻamu noa tātou i niʻa iho i te Atua. Te tarai atoʻa nā reira, te poihereraʻa paʻi terā ʻatiraʻa fātata tō tātou i tō tātou Atua, e te fāriʻi tāmauraʻa i tōna vārua, ia arataʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E te manaʻo hopeʻa, i roto i teie tuhaʻa, te parauraʻa mai paʻi ia tātou i teie poʻipoʻi atoʻa te faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻo te hōʻē ia ʻōpereraʻa, ʻaore rā te hōʻē ia hōroʻaraʻa i terā faʻaroʻo tō ʻoe i roto i te mau uʻi haere mai. Terā ia tōna auraʻa, eʻita paʻi ia teie faʻaroʻo e vai noa mai i niʻa iho noa iā ʻoe, e ʻōpere rā vau i te reira i tāʻu huaʻai, e te mau uʻi haere mai. Mea faufaʻa te parau o te feruriraʻa, mea faufaʻa te parau o te haʻamanaʻoraʻa. Nā roto ānei i te mau ʻōfaʻi, nā roto ānei i te mau parau, nā roto ānei i te mau peu, e ʻaore rā, nā roto i te mau faʻanahoraʻa e tuā. Teie nei, nō te aha mea faufaʻa te parau nō te ʻōpereraʻa i tō tātou faʻaroʻo i te mau uʻi i muri mai? Nō te paturaʻa ia i te hōʻē nūnaʻa faʻaroʻo, tei ineine i te patuhia e te Mesia, e te fāriʻi iāna, ia tae tōna faʻaroʻo. Terā ia te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i teie poʻipoʻi, te parauraʻa e nō te aha mea faufaʻa te parau te haʻamanaʻoraʻa, te faʻaitoitoraʻa i tō tātou faʻaroʻo, te pārururaʻa i tō tātou mau ʻatiraʻa pae vārua, e te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, e te ʻaperaʻa i te hara i roto i tō tātou oraraʻa, e te ʻōpereraʻa i te mau maitaʻi o te faʻaroʻo i te mau uʻi i muri mai iā tātou. Terā, taeaʻe Philip, te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e parau i teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō te metua noho, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie mau parau. E au ia tātou ia hiroʻa faʻahou, ia ʻapo faʻahou mai i teie mau parau. E tē nā ʻō ra paʻi i te tahi tāvana. Te hōʻē tāvana, i te hōʻē taime, i te parauraʻa atu iā Ietu ē, te ʻorometua maitaʻi ra, e nāhea vau e noaʻa ai i te ora mure ʻore? ʻUa tano te parau i te parauraʻa. Tē nā ʻō ra rā ʻo Ietu ē, parau atu ra Ietu iāna, e aha ʻoe e haʻamaitaʻi mai ai iāʻu? ʻO te Atua anaʻe rā te maitaʻi. ʻO Ietu iho, te Tamaiti a te Atua, tā teie tāvana i parau maitaʻi atu. Tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Ietu i teie tāvana ē, hōʻē noa te Atua i te raʻi teitei. ʻOna anaʻe te maitaʻi. Tōna auraʻa, tē hinaʻaro ra ʻo Ietu e haʻapiʻi faʻahou ia tātou i teie poʻipoʻi ē, i roto i te mau mea atoʻa e au i faʻahaʻamanaʻohia, te Atua anaʻe te au ia faʻateiteihia. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou mau manaʻo atoʻa o tei hōroʻahia mai. Te tahi mau manaʻo hopeʻa, Anselme, mea faʻaoti roa atu e ʻoe i tā tātou pure i teie poʻipoʻi. Māuruuru taeaʻe Philip. E nā reira, ʻua hiʻo mai tātou terā ʻīrava i roto i te Ruta i te pene 18, i te ʻīrava 27. Muri aʻe paʻi i te mau manaʻo tā tātou i hiʻo aʻenei. Ruta, pene 18, ʻīrava 27. ʻUa parau atu ra Ietu, ʻo te mau mea e ʻore e tiʻa i te taʻata nei, e tiʻa i te Atua. Te reira paha te tahi vāhi tā tātou e ia haʻapāpū mai te mau mea atoʻa e tiʻa i te Atua ora, tō mea mea ora te Atua. ʻAreʻa rā, tā te taʻata e hinaʻaro e haʻanoho, e tāna arataʻiraʻa, e tae te tahi te mea e mau, e ʻohipa te taʻata. ʻAreʻa rā e mau te Atua, ʻaita e ʻohipa e mau. Mai tā tātou i ʻite nei, te parau nō te miti paʻi, e taoʻa paruparu te, ʻaita e mau, e miti, e paremo ʻoe raro, e ʻaore rā, e nehenehe e tūraʻi he te ʻopuaʻi e hana atu. ʻUa tiʻa rā te Atua i te tāpeʻa, e nehenehe te huaʻai taʻata, te tautini taʻata, e nā roto i te miti nō te haere i te tāpae mai. Nō reira, e ʻore e tiʻa i te taʻata i te rave i te reira, e tiʻa rā te Atua. E ʻore ānei ia, te uiraʻa paʻi e taeaʻe Philip, e ʻore ānei e tiʻa i te Atua ia ʻāfaʻi te feiā faʻaroʻo, tei auraro i te Atua, e ʻore ānei e tiʻa i te Atua ia faʻatupu i tāna parau, nō te faʻatae i te mau taʻata nei i roto i te ora mure ʻore, tāna i faʻanaho, tāna i fafau mai nō tātou, ia tae tōna hoʻiraʻa mai. E tiʻa i te mau mea atoʻa i te Atua, tia tātou nō te fāriʻiraʻa, e auraro, e te peʻeraʻa e tāna parau. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E reira mātou i tiʻa i te tahi mau ʻohipa māere, tā tō mātou feruriraʻa taʻata e ʻore e tiʻa ia tātaʻi, ʻaore rā ia faʻanaho, e maitaʻi roa ai. Nō te mea tē vai nei mā tō mātou mau ʻere, tē vai nei tō mātou mau hepohepo, te mau māuiui paha i roto i te mau maʻi e rau atoʻa, tē nehenehe e faʻataupupū i tō mātou tere i te pae faʻaroʻo. ʻAreʻa rā, ʻua riro te hiʻoraʻa nō ʻĪteraʻera e haʻapāpū atoʻa ia mātou, te ʻohipa e ʻore e tiʻa i te taʻata nei te rave, e tiʻa i te Atua ia rave, nō te mea ʻua fafau mai ʻoia. E Atua ora teie e vai nei, e Atua ʻoia, e tae mai nō mātou atoʻa i teie mahana nei, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e a muri noa atu, ʻo te Atua ʻoe e vai ra, e ʻaita atu. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau taʻata tupu, tō mātou mau hoa, e mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, e ʻapo atoʻa mai ra i tā ʻoe ra parau, e hinaʻaro atoʻa ra i te fāriʻi te ʻohipa ra a te Vārua Maitaʻi i roto i tō rātou ʻāʻau. Nā ʻoe e tauturu ia mātou tātaʻitahi, i roto i te auraroraʻa, e te faʻaroʻoraʻa i tā ʻoe ra parau, i tā ʻoe arataʻiraʻa. E ani atu e mātou i teie nei pure, mā te tāpura e faʻaʻore atoʻa tā mātou hara, e nā roto rā i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Amen.